Iḍ-nnun a wi lman d lehna d merḥba yes-wen a s ineɣmisen n yiḍ-ad, a nḍfar izwiln. Ass-a d ayd igan ass n tyafutin n limtiḥan n lbakalurya. Atiyen winna yulin aseggas-ad d izriwin n ḍaḍant. Tarbiɛt n leḥḍa zi lɣecc y sslɛat tella tgama iɣf, is llan adat n wussan ay d-iqqiman ad ikcem wayyur n Remḍan. 10 iseggas aya da si tuxdem s usekkil n tfinaɣ, yat tinnawt y Rrbaḍ a s siɣ as idax ma yin yewḍ d ma tadzemmar i tuyyan i ccan-ad. Merḥba yes-wen lmert yaḍnin. Yuzen ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sdis a t-inṣeṛ Ṛebbi, yuzen yat tebrat n tɛezza d ayt uxam n igellin Ccix Ibrahim Maḥmud Jub, lamin axatar n tmegrawt anɣed rrabiṭa n imassen n Lmeɣrib d Sinigal, iselmen rruḥ i bab-ns ass n ttlata y Rrbaṭ xef leɛmer n 82 n useggas. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tmun terbiɛt tawizarit idumn n urzu g yiger n lɛilm d usegmi atiknuluji g twala-ns tis 5. Aɣjim ittuyyan ddaw n tryasa n uxatar n tenbaṭ ssayyid Ɛebdelilah Benkiran, afad ad rɛan iberdan as tthezzan iger n urzu n lɛilm d libtikar d usili zi ddemsa n tussna. Nadi Ḥsisu. Ḍart 7 n iseggasen n usbedd n twuriwin, tga anegraw ass-a trabbut n ineɣlafen idawmen n lbeḥt lɛilmi d tneflit tatiknulujit i tasutelt-nnes tis 5 s lɣarad n ussili s lmenḍuma n ucnubbec g iyyar n lɛilm d libtikar d usɣudu n tdemsa n tussna s ubrid n ya leblan n twuri n uyamu n kku tlilat n tenbaṭ. اليوم سنعرض خطة العمل. Ass-a neddad nsers ya leblan n twuri n ussili s usayes n ucnubbec g iyyar n lɛilm d libtikar i Lmeɣrib s ubrid n users n uṭṭu n lqararat ihemman, ini ras nt lawlawiyat lwaṭaniya n tmazirt i usayes n lbeḥt lɛilmi, d ini ras nt ma yezdin s usuhen n lmasaṭir lidariya d lmaliya d tedbir d umewwel n lbeḥt lɛilmi d libtikar s lɛamt. والابتكار بصفة عامة. Lqararat d ttuṣiyat s mi yedda ad iffeɣ ugraw ddeɣ ddan ad yin tiluggit n usufeɣ ɣer tudert n yat tastratijit tanamurt iẓlin g iyyar n ucnubbec g lɛilm d tneflit tatiknulujit. Ini ras n uswingem i cayyan n twuriwin i tesɛramen asayes n yit bab n tedrimt, afad ad zayden ad xedmen d ad dɛmen asayes-ad. Attayn n 156429 n umḥḍar d tmeḥḍart ayd inejḥen aseggas-ad y limtiḥanat n lbakalurya. Xef leḥsab uɛalim d tessufeɣ tmawast n uselmed anamur d usegmi n leḥrif, s wati yewwḍen aseggas-ad ɣer 6,4 g lmeyya, ur id am useggas izrin. Ɛebderraḥim Isra. Inas, yat seg imelmaden n lbakalurya, tadeggʷat-ad tmun d bbʷa-ns d tmeddukal-nnes, afad ad iẓarn tifawin n izrayen n lbakalurya da f tberreḥ tmawast n uselmed anamur d usegmi amihani, ḍart tizrayin da zrinin deg tizewrin n wayyur-ad. كنا كنتسناو بزاف هاد النتيجة. Nekka ten ar nteqqel s tifawin-ad, nekka ten nuged, mkan lḥemdullah, wanni xedmen ira ddu mezyan. D isemmus-iyi bahra tifawin-ad, ḍart 12 n useggas n tɣuri. حركة مزيان، الحمد لله. Mkan ayd aren imelmaden isemmus-ten bahra nnajaḥ n tarwa-nsen, ḍart tubedda icqan da zrin f tɣuri-nsen. الحمد لله على النتيجة اللي تسنى. Lḥemdullah f tifawin-ad da s nqqel mectayad. Mkan nbedda f illi-tnex seg meẓẓin s allig txater ad tezri lbakalurya. Tifawin-ad ffɣent ḥlant, tga-d seg imezwura s tifawin iḥlan. Parmi les premiers, واحد النتيجة حسن جدا. Inas ɣir yat seg wammas n 156429 n imelmaden ay inejḥen deg izri n lbakalurya deg useggas n 2014. D mkan tiweḍ nisba n nnajaḥ dar tcirratin 43,6 g lmeyya, 36,25 g lmeyya dar icirran. Tad nnay mas nisba n nnajaḥ n wid ay izrin aseggas n tɣuri tuweḍ 44,3 g lmeyya, 19,24 g lmeyya dar laḥrar. Ad nsekti mas imelmaden da ur injeḥn deg tasutelt n yunyu, awḍen uggar n 176000 n lmutarcciḥ, da ra izrin ass n 8 d 9 d 10 g wayyur-ad d yusan. Limtiḥanat n lbakalurya zrin, unna iẓẓan ca yufa-t d unna izerɛen qqen ad imger. Ass-ad ffɣent-d tyafutin n limtiḥan, iccar ufraḥ ɣer yits d uqnaḍ ɣer wiyaḍ. Tamatart zi tmedint n Ugadir, y rupurṭaj n Lḥusayn Amazzal, Murad Ɛerban, Ḥamid Ṭalib. Tarabbut-ad n imswurin ad yusin awezn f ufuɣ n tyafutin n inelmaden n lbakalurya ɣ tsutlt-ns tamezwarut, ɣ tsga n Sus Massa Dra. Tarabbut-ad ar tswuri ɣilad ad tssufuɣ tinfulin n willi njeḥnin, ɣ uṭṭun n 34326 n unelmad. Aɣ iga 16919 ad gis-n injeḥn. Uṭṭun s nnan imsteggarn mas ifulki. فيما يخص المترشحين للبكالوريا المتمدرسين، فمن مجموع من 34326 مترشحة ومترشح، نجح 16919 مترشحة ومترشح، أي بنسبة 49.29 في المية، وهي نسبة مهمة وعرفت ارتفاعا أيضا مقارنة مع السنة الفارطة. Tadggʷat-ad ad ttyufsarent tyafutin ɣ tinmal, ilint akkʷ ɣ l'internet zɣ tadggʷat n iḍgam, ɣ tggurt yusin s wassaɣ taalim.ma, nna rad akkʷ issifsus f inelmaden. الجديد هذه السنة هو اعتماد منظومة مسار لتصدير نقاط المراقبة المستمرة الخاصة بالدورتين الأولى والثانية بعد مسك نقاط الفروض من طرف السيدات والسادة الأساتذة بالمؤسسات، حيث بعد عملية المعالجة والتدقيق يتم إرسالها مرة أخرى للمؤسسة التعليمية قصد المصادقة النهائية ليتم اعتمادها بشكل رسمي في احتساب المعدل العام. 16919 n unelmad ad d-iwin, nejḥen ɣ tsutlt tamezwarut n lbakalurya. Uṭṭun s nnan imseggarn yattuy, ifulki. Imma wid iɣman ur ta nejḥen, rad daɣ alsen ɣ wayyur ad d-yuckan i limtiḥan. Bikksen ilmma tuggas-nsen, armen is rad daɣ awin kra n tyafut ifulkin. Inna Ṣalaḥ Ddin Mezwar, amawas n berra d umɛiwin, zi Lima, lɛaṣima n Lpiru, mas izedduyen iqdimen i ccarent tmizar snat n Lmeɣrib d Lpiru bnant xef tersal iṣḥan, s umata azedduy astratiji d-iddan ay ubrid n umɛiwin izdar. Ad kun-najj d wawal n Ṣalaḥ Ddin Mezwar. A lo largo de estas discusiones, reuniones que hemos tenido a lo largo del día, el tema del Sahara marroquí, de la integridad nacional, ha surgido. Iga umrara n wawal ittuggan f teɣzi n wass-ad f lmawḍuɛ n ṣṣeḥra tameɣrabit d tmunt n tmazirt. Tanto oficio del gobierno. Illa umyawaẓ n tnebaḍt d lbarlaman f umrara n ṛṛay n tsertit d ddiplumasiya, inna itwked n amraya yaḍnin n waddur n ssiyada tanamurt. Afirmando la importancia. D umyawaẓ n tmazirt n Lpiru d lbarlaman s irrayad d anisan mas ixṣa ad ur nfk i umenzaɣ-ad f ṣṣeḥra uggar n waddur-ns. D mkanna iga umenzaɣ-ad mi ḥllan g umaḍal. Estando consciente que es un conflicto fictivo, que es un Igra Lmeɣrib yat tɣuyyit assnaḍ n tlata i Jinif dat n usqqim n imuren n midden iḍfaren i tamunt n tmizar s wara uqrar n lebriḥ n Viyina tga tmazirt n Ljazayer. Unna ibeddan xef twiriwin n Lmeɣrib i Jinif, Ḥasan Lbukili, inna mas Ljazayer ur ta tiwi acḥal i waddur n umrara n ṛṛay xef imuren n midden, s umata ḍart n ma yettsula tbedda deg-sent i lhejmat xef Lmeɣrib d ṣṣeḥra-ns d ifica i tga i twiriwin n usqqim n imuren n midden. Ay ubrid n twuri d derf n tggan irgzen n laman, tɣi terbiɛt tanamurt n lbulis s umyawaz d lmudiriya tanaflat n laḥḍa n wacal n tmazirt ad bḍun ya lxaliya n teɣwaɣt n setta n midden i temdint n Fas, ar tsujjiden ad ṣṣifḍen irgzen imeɣrabin iran ad ddun s amsexlay Surya d Lɛiraq. Waxa lḥal asertan iceqqan ay Libya, ɣin imezdaɣ ddun ɣer laṣendaq ass-ad n laṛebɛa afad ad stin lbarlaman wis sin ḍart n ma id yattuya lḥcam n Mɛemmar Lqeddafi, crad iseggusa ay d-izrin. Winna iḍfaren istayn nnan mas atiyan wammul n merra ad iɣi ad inaqes xef winna izrin i useggas n 2012. Ad nɛid s ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, nddu ɣer tmnaṭ n Ugadir, s umata ssbiṭar axatar Muḥemmed Ssadis, ay tya Ḥesna lɛamaliya, ẓẓan-as tasa. Lɛamaliya tenjaḥ s lfeḍl n iḍbiben n Lmeɣrib d win n Fransa ibeddan xef twuri-ad. Sliman Ɛeṭṭu. Asegnaf Muḥemmed wis Sḍis g Merrakec, tenjeḥ deg-s yat lɛamaliya n tuẓẓut n tigẓelt i yat terbat, Ḥesna, nna d-iddan zi temdint n Ugadir. Xemsa n wussan ay d-izrin ma nna da tenjeḥ lɛamaliya-ddaɣ, aynna yefkan yan unaruz axatar i yemma-s d trabbut n iṭbiben. طفلة اللي العمر ديالها Tarbat, leɛmar-ns 9 n iseggasen, lɛamaliya-ddaɣ nettat ay d-igan ujjuy ameggaru-ns, tezri g laman d twuri iɣudan. والبنية كتحسن. وكنتمنى تنجح. Ar ssuturɣ ad as-teḥlu tdusi-ns ṭart lɛamaliya-ddaɣ, nettat ay d-igan anaruz-inu. جوج بنفس المرض. Tawuri-ddaɣ tamu digs yat terbiɛt tafransist n iṭbiben, tga tasurift tamezwarut g tukit n tgeẓlin d iẓḍwan n bnadem. دوكماك صافي من Nga afus d dduktur Dokmak Safi zi trabbut n iṭbiben n Bariz. بوجون، باريس بفرنسا. وفي نفس الوقت تمكنا باش نعطيو Imcinna nɣiy ad nefk awd i yisegnafen yaḍnin am Bnu Sina g Rrbaṭ d Lḥasan wis sin g Fas snat tgeẓlin. Imcinna llan sin imuṭin yaḍnin nna mi nenna ad asen-nẓẓu mummu n tiṭ. جوج ديال المرضى اللي غيستافدوا بزراعة القرنية. Tawuri-ddɣ iɣudan tedda tefya taɣḍaft taxatart i usegnaf Muḥemmed wis Sḍis g Merrakec, g yiger-ddaɣ n tuẓẓut n tgeẓlin d iẓeḍwan n bnadem, iddu usegnaf-ddaɣ ad ig zi isegnafen ixatar i tmazirt-nneɣ. Ad nḍfer ineɣmisen n umaḍal d Zzin Belajbali. Ktar i tmenya n yiwdan yizmen umamec msan ccan tixsura arami duqqzent xemsa n rbumbat i twaxedment s ufus g arebɛa n lmeḥṭat n lmiṭru n lanfaq d ijj n lmabna iḍfaren i tanbaḍt iǧan di Lqahira, u qa sbedden asmutti g imucan-nni ar arami iwḍen iryazen n lḥimaya lmadaniya. Iwekked ass-a Nuri Lmaliki, ameqqran n ineɣlafen n Lɛiraq, belli netta qa wa ixs ma twagg tanbaḍt n inqad waṭani, ḥanǧa madar n lɣazzat ktar s tizemmar itwaggen i yjar n uqeṭṭu imselḥan iǧan di tmurt. Minzi itwara belli tmesrajt-a qa ad twaḥsab inqilab x ddustur n tmurt-nnes, qa tzemmar ma tesbedd tajriba tadimuqraṭiyet n Lɛiraq. Di Pakistan, temmut ijjen temɣart umamec izmen ktar i tlata n iwdan arami tuɣa ḍerqen iḍennaḍ ccan imselḥan uqerṭas x yiwdan i tuɣa ǧan di ṭṭiyara iḍfaren i lxuṭuṭ n ujenna n Pakistan. Qa yemsar manaya arami tuɣa tehwa ṭṭiyara-nni i tuɣa tisi 178 ijjen u tuɣa tekkar zi Saɛudiya arami tehwa di temdint n Peshawar iǧan g uẓermaḍ n tmurt. Tettahem-as ar ufus-inna n Palma de Mallorca iǧan di Ispanya lamira Cristina de Borbón, učma-s n ujeǧǧid Felipe wis setta. Ttahmen-tt nettat d waryaz-nnes s aṭas n ttuham i tima n ttaharrub ḍḍaribi d ɣasil lamwal. Qayem s rmanaya qbel ɣa tebda lmuḥakama n lamira Cristina g wussan i d-ikkan. Am wabda tamesmunt n sskeṛ, leḥḍa d uḥbib ḍallat tgayya diri lǧawra, Remḍan ad ikcem, ussan n usnɛat d ussefhem i yimezdaɣ i tella tmuḍint n sskeṛ. Ad issinen ma ittettan d ma ur ttettan, afad ad ḥafḍen ɣef ṣṣwaḥat-nsen g wayyur ad, ityassen ma slayt yad ay deg-s winna yaṭfuten. Sliman Ɛeṭṭu. Ttuyasker g tmazunt n Rrbaṭ yat tinawt tamassant xf imuṭin nna yaɣ yiɣenca n sskeṛ. Tinawt ddeɣ ur tendeg s iɣejdim iṭbiben d imerzuten g tdusi, mar ad tsnaɛten imuṭin ddeɣ matta tɣawsiwin nna mi ten iqqen ad tent-iṭfur, s umata g wuẓum n wayyur n Remḍan ambarek. المريض تيقول له الطبيب. Amuṭin da as-ittini uṭbib ad ur ttuẓum, ar ittuẓum. Tadusi-ns hat tella ger ifassen-ns. Ayddeɣ as tusi tmesmunt-nneɣ anezgum, ar d-ttawi imassan d iṭbiben, mar ad asen-tesnaɛt i medden ddeɣ. Nekni dɣi, awettas-nneɣ axatar iga-t ad asen-nini i medden ddeɣ ad ur ttuẓum. قلب الشرايين، باش تيوعيو الناس. وحنا الهدف ديالنا هو ننصحوا هاد الناس هادو باش ما يصوموش. الهدف من هذه الحملة هو التوعية. Awettas n tinawt ddeɣ iga-t ad nini i medden ddeɣ ad ur ttuẓum, s umata winna yaɣ yiɣenca n sskeṛ. Acku aseggas ddeɣ izri wuẓum i 16 n tasaɛt g wass. Aynna g tmenṭar tdusi n imuṭin, fad iceqqan, g tadist d tgeẓlin, da ittali awd sskeṛ ar itnɣa d iggez, d awd wufuɣ n lasiṭun. انخفاض حاد في نسبة السكر، أو العكس، ارتفاع في نسبة السكر وإفراز مادة الأسيتون. Imuṭin nna yaɣ yiɣenca n sskeṛ usin g tinawt ddeɣ tamassant kigan n tɣawsiwin, aynna g ittuzazzer wawal xf kigan n tmukras nna ittilin ɣur-sen, s umata g wuẓum neɣ d wučči. الإنسان اللي هو مريض مرض مزمن. Afgan nna yaɣ yiɣenca iceqqan, ifka-as Ṛebbi yat rruxṣa mar ad ur ittuẓum g Remḍan. Acku mec yaẓum, qad imerret ixf-ns. Aynnaɣ ayd ittini Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, nna ittirin lɛebd nna ittesfliden i wawal-ns. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. إذن الله سبحانه وتعالى يحب من عبده أن يمتثل لأوامره. Imcinna, tga tsurift ddeɣ n usnɛat g tinawt ddeɣ tamassant yan usekkin iɣudan, nna yeddan ad ifk yat tifawt i imuṭin ddeɣ nna yaɣ yiɣenca n sskeṛ, mar ad issinen tiɣawsiwin nna yennan ad asen-iḥṭu tadusi-nsen, s umata g wayyur ddeɣ n Remḍan ambarek. Ussan idrusen ay d-iqqiman i wayyur n Remḍan ambarek, tawjiwin i Lmeɣrib la ssaɣent ma asent-ixeṣṣan i wayyur ad, maca yimsuɣ tiɣi ad yili lɣecc neɣ ad ittuzayed zi watig. Ay hada xf tegyant terbiɛin n leḥḍa tizemmar, afad ad iqqim ssuq izeddig, yissin umessaɣ ma ɣa yawi. Selwa Lmqeddem. Ussan udrusen yeqqimen i arrendan. Imezdaɣ ssewjaden-as, ssaɣen min xef tbeddan, reswaqat yemmars deg-sen zi mkur lxir, kur ijj d min irezzu. بديت مع رمضان هنا. Sɣiɣ qqaɛ min xef ntbedda, jjenjlan, ǧǧuz, tini d azat d nnafeɛ. باش نتقضوا عند هذا السيد هذا. اللوز، الجنجلان هذا العام شوية. Ǧǧuz d jjenjlan aseggas-a yeɣran cwiṭṭi, maca waxxa ammen imezdaɣ ssaɣen, u tɣimin ci sebrac. التمر هذا العام تبارك، موجود شوية. Nessaɣ qqaɛ min teḥdaǧ gi sellu, gi cebbakiya, u ttaman ɛla ḥsab mkur ḥajet. سلو، شباكية. الأثمنة الحمد لله مناسبة. Arrendan d ur wuj iǧan agi wussan-a d innidabiḥin yegguren ɣer reswaqat, ḥeṭṭant mu itiri bu rɣecc. كنديروا لجان قبل رمضان، كتضم لجان مختلطة، كتضم جميع Dinni dabiḥin deg-sen d ttaxaṣṣuṣat temsewḍant, d zi lwizara n ṣṣeḥḥa, zi lwizara usebbeb d ṣṣnayeɛ, u zi lidarat nnani, tmunen da ḥeṭṭant min itmenzan ger sswaqat aktar min itmeccan ag Remḍan, ma tafut mḍaris ḥdu taras. جميع المواد أكثر استهلاك اللي كتستهلك في رمضان. Ura timesmunin iḥeṭṭan d isqaren wenni yessaɣen, teggent tizemmar gi ḥeṭṭu aktar zi dinni izerfan i sent-ittwekkaden i rxedmet-nsent gi tmurt-nneɣ. Ad neddu ɣer temdint n Nnaḍur, ay iɣus ay tifawt zik yan ssuq n tsebbabt isem-ns Lmeɣrib Lkabir. Lɛafit ad tecca iyan azid tḥuna ay ssuq-ad, ay luqt ay tgin irigzen n usexsi lɛafit tizemmar afad ad ur tawḍ tɣust idɣaren yaḍnin. Inebbaḍn tsyanna n amas ur telli ca lxaṣara i larwaḥ, imcinna ur ta ittyasen ar dɣi mayd iyan ssbab ay yuǧǧan lɛafit ad tecɛel. Ad nɛid ɣer Rrbaṭ, ay usinag ageldan n tussna tamaziɣt, tasnaṭ yat tinawt n umrara xf usekkil n tfinaɣ. 10 iseggusan n urezzu d usegmi n usekkil, mani yiweḍ usekkil ad iyan yat tmagit xf mun imeɣrabin s lɛamt. Faṭima Ucraɛ. 10 d iseggasen aya d is ittumsasa xf usekkil n tfinaɣ zi tila lmunḍama tamaḍlant ISO Unicode g useggas n 2004, d usikkem usekkil n tfinaɣ g isekkin n tiknulujya tamaynut umsawaḍ. Lmsibt iyan sentit usɣim ugraw-ad ass-ad zg tili usinag ageldan n tussna tamaziɣt. Ɣass-a iga yat lmunasaba bac ad nekti tifinaɣ manik s tekcem s lmajalat n teknulujyat lḥadita ɣ 2004, 10 ssanawat ɣilad a zrin f lmunasaba-ad. U kan tifinaɣ ɣilad izri mennaw n lmaraḥil s ssurɛa iggutn. Deffir mag ittusikem usekkil n tfinaɣ g isekkin n tiknulujya umsawaḍ tamaynut, iya ugraw-ad ass-a lmsibt umcawar xf tmessuman mi lazem ad ttwagent ɣer imal akk ad d usekkil n tfinaɣ win ɣa yilin g idis i yirsawen yaḍn am taɛrabt, tafransist. التدخل ديالي أنا في هاد la conférence هادي هو على ال mobile learning أو التعلم عبر الهواتف النقالة، وكيفاش يمكن لنا نستعملوا الهواتف النقالة لتعلم اللغة، وبالضبط اللغة الأمازيغية. Ruxa ntari s tifinaɣ di lalat n lḥasub, di linternet, a tt-nestaɛmal di marra les systèmes d'exploitation yeǧǧan, Windows, Linux, Mac, d kulci. Ar itɣima usikem usekkil n tfinaɣ g isekkin n tiknulujya tamaynut umsawaḍ wen iddan ad as-isɛawen xf ulmud n tmaziɣt d tirra-ns, amek inna idda ad irẓem tiwwura i tmaziɣt ɣer yirsawen yaḍn ittusxdamen ag tmizar umaḍal. Ar sul settemmant i temdint n Sidi Ifni twuriwin n unmuggar n inmudda n lqawafil i twala-ns tis xemsa. Mayd iddan ag ussan n unmuggar-ad d mayd yuzen Ɛebdellah Bucṭart. S turarin-ad n tnaẓurt Faṭima Tactukt as issenti wiz-ad ɣ unmuggar-ad n ikabarn lliɣ tedra s tugt n turarin-ns ifulkin iẓiln. Isusm-iyi bahra ad carkeɣ ɣ wammas n lmihrajan n qawafil ɣ wammas n ddawra lxamisa. Ɣir lli yi-isusmen ttafaɛul, yaɛni tajawub n ljumhur diti. D ar tmennaɣ annahum ad iyi-ɣrin lmerra yaḍni bac ad didsen ncark. Da isusm-iyi bahra lli carkeɣ ɣ wammas n lmihrajan. Anaẓur Muslim lli d yuckan ɣ temdint n Ṭanja ifka i wiz-ad yan udem yaḍnin s lawan akk lliɣ t-iṭfer ugdud meqqurn. نهار وليل نرسم احلامي الوان تسي. حتى إذا كان الأمل قليل. ملي جيت، بانت لي مدينة صغيرة، قلت ما نعرف، يمكن يكونوا، ولكن الحمد لله كان جمهور متجاوب معايا، وحافظين، نساء، رجال، دراري صغار، كبار، يعني الحمد لله. نفرح الحفلة ديال مسلم، وحنا المدينة تاع إفني بحال خاصنا بحال هاد الشي ديما. مسلم مزيان، مغني مزيان وكيغني مزيان وجا زوين في هذا المهرجان. مسلم دا زوين، زعما عجبنا بكل صراحة، زعما داكشي زوين ديال مسلم. جا من طنجة هنا، شرف كبير هنا سيدي إفني. S ɣmkad af iga iwiz-ad n lmuggar n ikabarn ɣ tmdint n Ifni tamelda i ugdud-ns ad immiggir d inaẓuren meqqurnin ɣ tmazirt-nneɣ. Xf ubrid n lqanat tamaziɣt, da ma tilim zik sɣur-s ad iwiz n trabbut n Izenẓaren xf tsaɛt n 10 n yiḍ-ad, iliyat ay lmuɛid. A nqqen inɣmisen-a s tunnunt, sumata zi lkas umaḍal ittuyyan ag Lbrazil, amenzaɣ n wass-ad, tarabbut n Larjentin terra Nijirya 3 n uḥni ɣer 2, imcina terra tarabbut n Lbusna Lhersik Iran 3 n tmeswa ɣer 1. S uyad Larjentin tella xf ixf n terbiɛt 9 n tenqaḍ, tekka ḍar-as Nijirya s 4, Lbusna Lhersik 3, i taneggarut Iran s 1 tenqiṭ. Ar nsfim as amɣabal n yiḍ-ad ddan ad ilin ger Likwadur, Fransa, Lhinduras, Swisra xf tsaɛt n 9 n yiḍ-ad. S uyad a niweḍ ɣer ineggura inɣmisen, a yan imiq a teṭfarm mimc ɣa yili lḥal n yigenna d Zineb Lajbali. Qqimat y lman.